मिर्जा जी, यूट्यूब किंग, अउ उही किंग के सिलसिला में हमर अमलेश नागेश जी भी ह आइस हवय। तो कइसे लगत हे, एक यूट्यूबर के दौर अइसे स्टारडम लेके आवत हे? जरूर सर, एक यूट्यूबर जब अपन यूट्यूब से, दुनिया से बाहर निकलथे, तो वो एक जो प्रोसेस हे, वो प्रोसेस के पहला प्रोसेस में मैं भी ओकर साथ रहेंव पिछला फिल्म ले शुरू होगे मया के कहानी में। ये दारी मोर भाई ह मोला नहीं पूछिस। अच्छा। नहीं, नहीं, ऐसे नहीं हे। ऐसे नहीं हे, मजाक करत हूँ। हाँ। जो फिल्म रहिस हवय, बहुत ताबड़तोड़ हवय, और बहुत पहली हमर से डिस्कस चलत हे कि भैया एक फिल्म बनाना हे ऐसे करके। जब वो लिखे रहिस हवय, ओकर बाद आगे चल के प्रोड्यूसर मोहित साहू भैया जी से मिलिस हवय, और ये फिल्म के जो नींव रखिस, वहीं पे रखाइस हवय कि एला कैसे बनाना हे। ओकर बाद जब हमर एक डायरेक्टर जो रहिस हवय, रहिस के थोड़ा हमर मोहित भैया, ओकर काम जो, ओकर जो स्पेशलिटी हवय वीडियो के, आप पहली भी ओकर फिल्म देखे हो, मार डारे मया में, है ना, वही वीएफएक्स ऐसे लगथे कि एकदम अलगे लेवल के काम वो करथे। वो लेवल आप ये फिल्म में आप मन ला देखे ल मिली। कहानी जो मतलब एक गांव के, जो एक छोटे छोटे गांव के आज हो चुके हे, छोटे छोटे बच्चा मन ह नशा करथे, वो ऐसे मुद्दा ला लेके बनाना और इतना सस्पेंस थ्रिलर साउथ जैसे फिल्म बनाना बहुत मुश्किल भरा रहिस हवय। ऐसे ऐसे शॉट आप मन ला देखे ल मिली, काबर कि मनीष भैया हवय, तो देखेच ला मिली। वो मतलब आज तक के छत्तीसगढ़ में यूज़ नहीं होए, ऐसे ऐसे आप मन ला विजुअल देखे ल मिली यहाँ पे। और का बताओं? गाना के बारे में बता कुछ। गाना के बारे में? का? गाना, गाना। गाना कौन से तो, गाना अच्छा चाचा जी लिखे, नवल दास मानिकपुरी जी, और ओमी भाई भी लिखे हवय, और मोर दो तीन ठो हवय, एक पिंवरा पिंवरा, और एक दो गीत बहुत फेवरेट हे। कान के बाली तो हमन बहुत पहली सुनेन, काबर कि ओमी भाई अपन साथ में ही रहन तो, और एक दो गाना और मोर बहुत फेवरेट हवय पिक्चर के। सबो गाना सुपर डुपर हिट हे। व्यू तो आप मन देखतेच हो, बम्पर व्यू आवत हवय। और अगर बात करन हम अमलेश नागेश के, जेकर आप मन लंगोटिया यार घोषित हो चुके हो, वो आप मन अगर हर तौर तरीका से वाकिफ हो, का ऐसे उम्मीद रहिस कि एक स्टोरी राइटर के रूप में, एक एक्टर के रूप में और एक कॉमेडियन के रूप में अमलेश नागेश ह यहाँ इंडस्ट्री में छा जही? बिल्कुल सर, काबर कि हमन एक यूट्यूबर हन तो कंटेंट क्रिएटर हन, हम खुद अपन स्टोरी बनाथन, खुद सोचथन का कैसे होई, ओकर बाद खुदे शूटिंग करथन। ओम कोला लेत भाई पकड़ लेत रे, ऐसे हलाबे भाई, नहीं मैं आहों मोर संग संग चलाबे, ऐसे करके हम लोग ला सिखा के अपन जो सोच हे वो सामने वाले ला सिखाथन। तो ये कोई बड़े बात नहीं रहिस हवय कि वो कर नहीं पाही। हर एक यूट्यूबर मन अपन आप में बहुत बड़े क्रिएटर हे, वो खुद के सोच ला जब यूट्यूब के थ्रू ला सकथे, तो जब बड़े टीम मिलथे तो भाई, जैसे देखो कि एक कहिथें ना, सोने पे सुहागा, तो अमलेश नागेश, काबर कि वो ट्रेंड में हे अभी यूट्यूब में, आप मन जानते हो टॉप में हे भाई, ठीक हे। अब ओकर संग में मनीष मानिकपुरी जैसे डायरेक्टर मिल गए, ओकर बाद रजत भाई जैसे डीओपी मिल गए, तो अतना जबरदस्त फिल्म बने हे। जरूर सर, ये तो जरूरी रहिस हवय कि लोकल मुद्दा ला उठाना, लोकल मुद्दा छोटे छोटे हम देखन कि छोटे से डाल दे फिल्म में, बाकी चलो एंटरटेनमेंट जगह, लेकिन ये पूरा फिल्म डेडिकेटेड रहिस हे नशा, साइकोपन और पूरा टोटल, जो आप देखो जो मेन विलन हे वो भी नशा हे, नशेड़ी हवय, ठीक हे। बाकी मन पूरा कोई कारोबार अलग अलग, किस प्रकार से हमर युवा पीढ़ी ला नशा खराब करत हवय, वो ये फिल्म में आप मन ला देखे ल आवत हे। आपके पसंदीदा डायलॉग कौन से लगे सर? एक आध बोल के बता देते तो यहाँ पर मजा आ जाए। काबर कि हमन अब्बड़ झन रहेन, दोस्त दोस्त तो मस्ती करत रहेन, लेकिन वो एक डायलॉग हे जो ट्रेलर में भी आप मन ला सुने मिली, हाँ, रुद्रा कोई तोप हे, ऐसे कुछ थे, मैं भुलात हंव मैं। वो वाले डायलॉग मोर फेवरेट रहिस, जो लास्ट फाइट सीन में चलथे ना, हाँ, हाँ। जो उठ के खड़ा होथे वो वाला। हाँ, हाँ। तो वो मोर फेवरेट डायलॉग। लास्ट में दिलेश साहू जी के भी एंट्री होथे, तो कैसे लगिस वो सीन आप ला? अरे वो सरप्राइज, हमन चार पाँच दिन ले दिलेश भैया संग घूमत हन। जी। हमन ल लगत हे कि चल भैया, अरे भाई, मतलब अब ओकर प्रोडक्शन के हरे, तो साथ में हे ऐसे करके, लेकिन बाद में देखे मैं, हैं? वो टाइम में खड़ा होके सीटी बजा, दिलेश भैया देखे ना जब, तो मैं खड़ा होके सीटी बजा, ये अनएक्सपेक्टेड, अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ था। अब का कहना चाहूँगा ये कहीं ना कहीं सिनेमैटिक यूनिवर्स हमर छत्तीसगढ़ में बनने वाला हे, जो बाहर में सिनेमैटिक यूनिवर्स के बात करते हैं। जो सिनेमैटिक, वही मैं बोले हूँ, जहाँ मनीष मानिकपुरी भैया देखी, वहाँ आप ला स्पेशल इफेक्ट जो है नेक्स्ट लेवल देखेच ला मिली, ठीक हे। जो आप एक शादी वाले गाना में आप देखो, जो सब पॉज हो जाथे, हर चीज पॉज हो जाथे, हाँ, हाँ। और लड़का लड़की बस चलते हैं। हाँ, हाँ। वो सीन तो यार नया उपयोग हरे यहाँ छत्तीसगढ़ में पहली बार, मोला ऐसे लगे पहली बार। पहली बार हरे। और हो सकता है इस टाइप के ही हम मार डारे में भी देख रहे हैं, काबर कि डायरेक्टर सेम हे तो काम तो हाँ, सही बात। वही लेवल के वही। अउ का कहना चाहू आप दर्शक मन? अउ कहना चाहूँ सर, आप सब के चैनल ला भैया सब्सक्राइब कर लेवो सट ले, घंटा दबा लेवो फट ले, ताकि भैया मन के वीडियो मिले सबले पहली। और अइसने प्यार, मया, दुलार छत्तीसगढ़ी पिक्चर ला देते रहो। कैसनो हो, कोई कैसनो बनाए, जब तक छत्तीसगढ़िया मन छत्तीसगढ़ी पिक्चर ला सपोर्ट नहीं करही, तो हमर छत्तीसगढ़ के जो फिल्म इंडस्ट्री हे, ग्रो नहीं कर पाई। बहुत हमर जो पुरोधा कलाकार मन जो बीज बोए रहिस हवय, अब एक खलिहान भरा चुके हे, ठीक हे, बड़े हो चुके हे थोड़ा से, है ना? तो वोला जो है आपको, जनता मन जो है, जो हमर छत्तीसगढ़ के छत्तीसगढ़ी जनता हे, जब तक पिक्चर ला अपन घर से बाहर निकल के देखी नहीं, तो कैसे हम इतना महंगा पिक्चर, ये फिल्म आप जब आगे देखू तो पता चली कि कितना खर्चा होथे। जी। ठीक, स्पेशल इफेक्ट अइसने नहीं बने, ओकर बाहर बाहर जाके ग्राफिक्स बनथे, ओकर बहुत चीज़ होथे, तो सब में पैसा लगथे।